So I give my praise always for black woman, for blessing and more teaching. Abraham faith are for the children. That's why I give my praise for Nana. Mi na Juliette, mi a 25 yali. A Gaan Santi mi e tan. Mi anga James e libi 6 yali kaba. A fuu yasi wooko ai du. Wan ten pasa de, a wooko fu James e waka bun. Ala wi ini osu libi e go switi. Sensi ten mi anga James meke a lasiti pikin ya, a nái libi bun anga mi moo. Ala ten ai abi sani e du. Son leisi nái siibi a osu seefi. Baa James baa, taigi mi taki ai libi anga taa uman. A ten di u de ya, anga a sida sani ya, a á bun gi mi yee. Di mi be de anga bee fu a lasiti pikin, James anga mi u be go keli u buulu fu a sida anga ala den taa takuu koosi ini siki di de. U á be abi ná wan sowtu siki a ini u buulu. Mi be denki taki mi á be o abi booko ede moo. Mi á be wani a meti sani, ma James begi den sama fu mi. Den sama fu mi go a mi tapu, da mi be musu fu wani. Ya, ma ya. Den poti a dei kaba o, fu miti mi anga a baka uman yee. Sa Juliette, fa i go? Saafi, oke, palani pobiki. Fa i kon gi mi odi so? Fa mi be yee James e teke wan uman, na yu a sani ya. Sabi teke sama man i kon teke. Saide meke i e fufuu sama lobi du? I á yee fu a sida no? I mu waka wanten wanten go keli i buulu fu a sida anga ala den takuu koosi ini siki di de. Bakadati, efi i buulu bun, i mu holi iseefi. I fusutan san mi taki? Ya. Mi taigi i ala san be de a mi ati, mi ati boon. Mi á be abi taa fasi fu du anga a baka uman sani ya. Bika sensi ten na bifo, den gaansama fu James anga den du fu mi e libi taki wan man sa libi anga tu uman. Oke, a bun bia. A bun. Noiti moo mi si a baka uman. Mi á sabi fu a go keli en buulu fu a sida. Mi á denki taki James akisi en fu a go keli en buulu. A sida sani ya, mi dati e feele. A omen mun kaba mi e taigi James fu a weli kondom. Ma noiti ai wani weli en. Bika mi á sabi san anga en baka uman e du. Tide mi e go a wan mati fu mi di wani yeepi mi. Mi fende wooko. Mi e gwe fika James wantu ten. Mi e denki taki den famii fu mi sa fusutan a libi gi mi. A de wan taanga sani gi mi. Ma meke mi gwe fosi. Kande a sa meke James denki wan taa sowtu fasi fu a libi fu wi, anga fu a sa taigi mi fu a baka uman fi en go keli en buulu fu sida anga ala den taa takuu koosi ini siki di de. A sida de tuu, u sabi taki u mu oli useefi.